अरे क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के, हम तो जुदाई में अकेले भैंसा चराया करते थे। ओए, अरे मारे थोड़ी उतावळ है यार। अच्छा। अरे असी काय री उतावळ है यार? हाँ आओ यार, आओ बीड़ी पी लो, आओ। वाह वाह, आई रो। ए, कई यार थे, मैं तरसा तरसा जाई रहा, कह रो तो हुणी नी रहा यार। आओ के, वो तो घड़ी साथ यार, इतनो टाइम नहीं था। बोलो बोलो कई भी। अरे बीड़ी पियो, यूं कह रो मैं यार। और का बेरू? बस घर आड़ी जाय रो तो। तो मैं उणू वटला वटला बात देखा। अरे वटला ठाम टोपो पेले तो। का? अरे वो लोका सारा लगणे में मार ठोकी थी अंगरी। का, वगड़ी गया कई? अरे वो वगड़ी का क्या हो गया उसको नहीं दादा। हाँ, हड़ी गया माहिते। हड़ी गया माहिते। तो पानी भी घणो पड़्यो, एक तो थे लोका रे सार लागी जाओ यार। अच्छा। तो खेतिया करने लोका रे सार लगा गई। आपने कहे के आपणे बिल्कुल दिमाग ती करो काम। आपणु काम आपणा करनु, लोका रे क्या सार लगावे जरूरत पड़ रही है? ये बड़ी अच्छी बात कही। और कई यार। रुको, फोन आ रयो यार, मत छेड़ो बड़ी। हेलो। अरे, अरे, 1 मिनट रुक, रुक, फोन लगे रहो इन मां। सब लाइन मां ले जाको, 1 मिनट फोन लगे, रुक। केरो फोन? अरे, कई कोनी, ड्राइवर रो फोन है, ड्राइवर रो। अच्छा। हेलो। हाँ? क्या करा? अरे तुम वेयर हाउस पे जाओ के यार, कई यूं गोता खाता फिर रहा यार, वहां हगरा सोरा ने ले जावा। वहां गाड़ी आएगी, खाली करे ले फटाफट। हाँ? करे ले, नक्की करो यार। है क्या? जा फटाफट। काय, कसी गाड़ी? अरे मालगाड़ी, मालगाड़ी, मालगाड़ी खाली करानी यार, वहाँ वेयर हाउस पे। तो काय री थी मालगाड़ी, काय री थी? ठीक होनी है, सोयाबीन भरी थकी। खाली करानी यार विने। अतरा सोयाबीन? अतरा? अतरा? तीन चार मालगाड़ी तो खाली करे दी कूड़ा पे। अरे यार, सोरा कहे के फाफा मारने गया कोनी मान। वो गाड़ी खाली बजा यार, खोटी करो, ड्राइवर यार, फिर एक और क्या मेला में। वाह, वाह, वो सालू यार। क्या? सालू, सालू यार, मारतीन पे आ गया। अरे वो यार, बीड़ी तो पियो। अरे जाऊं, जाऊं यार। अरे रुको यार, बीड़ी तो पियो। अरे यार, सालू यार। अरे, अरे, बीड़ी पियो पर कई वई गयो सु? यार, मु यहाँ थोड़ीक देर और रुकियो तो वो बिफोर पे वो गुज्जर फिर रूपाल लेने जा। क्या सोच है रे तेरी? एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का।